ए जी। नाम डूबे ना, खेता कदे जाओगा? रात का 2 बजी गया है, लाइट आने वाली है। फटाफट उठो, काल बेलिया ना, और फटाफट सूटर टोपो पेरी खेता चले जाओ। चुप। कई कीधो दादा ए जी? आज खेता तो नहीं जावा है वो। हैं? 2 बजे रात के खेता जाऊं? सवे चलांगा, सवे। तू भाई जा यहाँ से, तू भी सो, म्हाका भी सोण। महासन जावा वालो खेता। चुपचाप उठ्यो, नी तो भाव ब्रह्मास्त्र मारा हाथ में है। तमारा दोई का डाचा भागी दे गयो। चुपचाप उठ्यो, अने लत्ता पेर लो, सूटर पेर लो, टोपो पेर लो, ठंड बहुत पड़ी रही है। अने फटाफट खेता जाओ अने पाणत करी लो। जाओ, उठो। छोटिया। के दादा, चलनो ही पड़ेगो कई? मन तो करी नी रह्यो है, लेकिन जी मानती है नी, चलनो पड़ेगो। एक काम कर, उठ ने सूटर टोपो पेर, सूटर टोपो मोजो में हर मैं से हेरला, पेरला, दोई चला। हाँ, कोई हमें प्यार करे, कोई जान निसार करे, देख के हमको तो कहते हैं लोग भला, बड़े मियाँ, बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह, बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह, बड़े मियाँ, बड़े छोटिया। दादा, औजार ना धर लिया है? औजार पर आठ है। एक बस चला। ठंडक बाजी रही है। बाजी रही हो। जी। जई रहे हम। चला साइकिल। देखो, चलानी पड़ेगी। ये बहुत साइकिल आज। दादा, यार लेन तो आई है ही नहीं यार। छोटिया। हाँ दादा। ठंड बहुत बाजी रही यार। ठंड तो बहुत है। कई कर यार, इंतजाम कर यार। अभी करूँ। आग पेटी लायो कई? आग पेटी लायो। ले दादा, तापी ले, तापी ले। अब एक सा काम नहीं चलो यार छोटिया। फिर क्या करना दादा? बड़ो इंतजाम कर, बड़ो इंतजाम। बड़ो इंतजाम कां से करूँगा यार वो? कर, कर, मका नी मालूम, कर, कई भी कर। चल तू बठ, हूँ आयो। चढ़ा, चढ़ा, छोटिया चढ़ा। दादा। जी दादा, धक्की लगी रही है मका। दादा। अरे दादा। मजा आई गया छोटिया। गर्मी। आहाहाहा। आहाहाहा। क्यों रे छोटिया? ओ दादा, बळ जाएगा तू। छोटिया। दादा। अपन खेता तो आई गया? हाँ दादा। भाई ने भेजी था, खेता तो आई गया? हाँ दादा। अरे लाइट तो अभी भी नहीं आई यार। हाँ यार दादा यार। लाइट आई की जाना की यार। घनश्याम दा, ए घनश्याम दा, मोटर चालू कर दे रे, लाइन आई गई है। ओ रमेशा, लाइट आई गई, मोटर चालू कर दे रे। ओ घनश्याम, लाइट आई गई रे, लाइट, मोटर चालू कर दे। लाइट आई गई? हाँ बाबूजी, लाइट आई गई। चलो ठीक है, मोटर चालू कर दो। ले जा रे, मोटर चालू कर यार रे। ओए, कई सुणाई नहीं दे के? अरे जा तो कह दिया जो। ओ राजू, मोटर चालू कर दे रे, लाइन आई गई रे। ओ छोटे मोटे, लाइट आई गई रे। ओ दादा, लाइट आई गई रे, चल। छोटिया, छोटिया, एक काम कर यार, तू ज कर यार। हट, हूँ जावा कई दादा, तू बड़ो, तू जा। हूँ यहाँ बैठो। नहीं, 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 चलना पड़ेगा, उठ, उठ, पाणत तो करनी पड़ेगी छोटिया। चल, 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 चलो, चलो। दादा रे। क्यों छोटिया? हाँ। एक बात तो बता, पाणी कितनी गरण में जाएगो? पाणी की छोड़ दादा, यार मारो पाणी निकली रह्यो यार। आज तो ये एक भी पाणी तो निकलो, सरसराट करी रह्यो यार नेटू। इनके जा कहाँ से आवाज नहीं दी दादा। तो तू, अरे अब तू ऐसा मत कर यार। अरे दादा। तू है नी, हूँ, मारो बड़ो भाई है। तो दादा फिर तू ज करे मोटर चालू, हूँ जाऊँ घर। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। महाराज जय तो कपीस। धागो है, धागो है, धागो है। कई भी नहीं होगो, कई भी नहीं होगो। जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीस। ओ भाई वो, ये पीछे है। कोई भी नहीं। कोई भी नहीं। ओ भाई वो। चल, चल। वा पेटी अजू कितनी दूर है? दादा, दादा, कोई दिखतो ज नहीं ना आगे पीछे। ओ दादा, कई करनो? चल, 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 पेटी कने चल, जल्दी चल, चल, चल। कर चालू। बाहर से रहेगी, तू कर दे चालू। अरे यार। अरे इधर। छोटिया। दादा। एक मोटर तो हैगी चालू। मोटर तो हुई गी है चालू। एक बात तो बता मके तू। हाँ। चारी मेर यो आज कई, नेठू कालो श्याम कई से धरियो। तू रोज रात का सो रहे दादा, कालो कालो। ये टेकड़ा, राजा जैसो। टेकड़ा क्यों ले गया? धागो, धागो है, धागो पकड़ ला, धागो पकड़ ला, धागो पकड़ ला। हनुमान जी का धागो है, कई भी नहीं होएगो। तू दादा। तू देख तो मैं कई है। आज तो जाने खाल में भी श्यालटा ना गगई रिया है। ओ दादा, अरे बहुत बड़ी गड़बड़ है दादा। ओ दादा, गड़बड़ है रे। थारो कोई दिमाग खराब है कई? गधड़ा कां से गगई रिया? हैं? मने कदे क्यो कि गधड़ा गगई रिया? मने तो श्यालटा, दोरो पड़ियो महावीर का। दादा का आज तो मजा लिया है मने। दादा। हाँ। रेपटो खाए, रेपटो? गजक अभी नहीं खाऊं। कई, दूं रेपटो, दूं? तने कीधो नी, गजक नहीं खाणी अभी। दादा को कान खींचना पड़ेगा, दादा। अरे रे! कई खाएगो कई हमारा कान का? हेलो, हेलो। हाँ, बोल। अरे, ठीक है, क्यों? हाँ, दादा। पाट भरई गी कई? देख नी यार, दादा यार। देखो। देख नी। हम तो बहुत बाजी रही यार। छोटिया। हाँ दादा। सही साट ने ऐसा पाट दिखी नहीं है, देख। तो? रामू बा की गाजर में पानी नहीं चलियो जाए। तो? उन्हीं बात को डर है पूरो। एक काम कर यार तू, या बैटरी ला, अन जाता पानी देख्या मैं यार, एक नखा चाहिए यार, जा। इतरो काम कर दे मारा भाई यार। ले बैटरी, बैटरी ला। दादा, तई हूँ दऊँ है तई पाने तन्ने तई। हूँ तदी पाने तन्ने दयो तई। तू दा मयाली, हूँ या तो देथी ल्यो है। हे भगवान। दादा, तू दा, तू। छोटिया, मखे लगा दोरो पड़ी गयो पाछो। हूँ तो दादा, तू दा यार, हूँ देथी लो ला। तू दा, बेतली लिंदा मयाली दा। इका सही करनो पड़ेगो। दादा तई। छोटिया। हाँ दादा बोल, कई हुई गयो? सही गयो तू? मजा कई भाई? मजा में? अरे मजा में एकदम। कई करनो है यार, ये। समझाई रियो नी, एक बार तू जाएगो मतलब तू जाएगो। कभी समझाई रियो नी, तू जाएगो, तू बड़ो है। एकड़ा भूसी जो मको डर लगो। मको श्यालटा ना चल रहा है। श्यालटा भी नहीं आवे, आज अमावस की रात नहीं, आज पूनम की रात है, आज थोड़ी आवे कई। जा, जा, कई नहीं हो, ये पकड़ अच्छा, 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 आज बैटरी पकड़। नहीं आवे। ये बैटरी पकड़, ये बैटरी पकड़, ये बैटरी तू नहीं पकड़। पकड़ो इन बैटरी का। ये बैटरी पकड़। तू जाएगो, उन्हीं तो फोन करना टीम हुआ। मतलब मका जानो पड़ेगो। मतलब बड़ा का। बड़ो जाए है। मतलब मका। हूँ बड़ो है कई, हूँ बड़ो है कई। हाँ, दादा जाइयो। जा सीधो मैं यार चुपचाप। अच्छो फंसो आज तो। ओ छोटियो! हाँ, हाँ, यहाँ जे हूँ, जा तू। तू कहाँ जा, जा तू? नहीं जाऊँ। छोटिया। यहाँ जे दादा हूँ, जा तू, डराओ मती यार। कोई वो। यो क्या कोण बैठो रे, क्या कोण बोले हो? अरे घर जा देखो कि नहीं हो, मगर तो तेरा सब भरेगी पाता, तेरा सब भरेगी रहता। कर मत दादू, तू दिखतो ही नहीं हो। इतलो फंसी जो आवगो भी कि नहीं आवगो पाछो? दादा रे, दादा। अरे छोट्या आ रहा हूँ, अरे। तुझे क्या दादा? मेरे कौन है? जाना दिखा तो अपने यार। कई हुयो? शेर है थारो दादो, शेर। क्या बात कर रहा है? आखिरी तक गयो, पाँत देखी ना आयो। पाँत ना अभी नी भराई है। तो अपने कितनी देर बैठांगा यार, रात की 3 बजी गी यार दादा यार। पाँत भराएगी जद तक न्यां रांगा अपन। भूतड़ा ना यारी जे। शेर है थारो दादो, शेर। वो कोई आयो। ओ भाई। अरे मजाक करी रयो है। बैठिया सीधो। ऐसी मजाक करोगो? पागल। दादा। हाँ छोटिया। देख, दूसरा खेत लेन चली रही है। हैं? दूसरा खेत लाइट चली रही है। हाँ तो कई करूँ? अन अपनी कुई की मोटर बंद। ऑटो स्विच भी लगायो है अपन ने। मतलब? ऑटो स्विच लग्यो, लेकिन चढ़ायो नी। बात तो थारी भी सही है यार, दादा यार। हूँ कदी गलत हूँ कई? वो बात भी। अब तो चोड़ला भरी है। अपनों ने चोड़ला? मोटर बात तो नहीं थारी भी सही है यार, यो तो मैं सोचो नी। हूँ कदी गलत हूँ कई? उन्होंने चोड़ला लाके तो जीजी को तो फुंडी फटाको। अपनी चलती मोटर तो नहीं हल लिया? अरे भाई, खाई जाएगी अपना। ओ दादा, चल तो रे, अभी हाल अभी गया, कहाँ भी नहीं होगा। जा तू, तू पकड़ उनके, जा, हूँ यार। ए, भूत, अरे, आई, चल, वहाँ से, चल। अरे, नहीं होने, चल वहाँ। चल, चल, चल। अरे, एक काम कर। केबल तू देखी ना, हूँ स्टार्टर देखी ना। ठीक है? मजाक करी रहो का यार दादा यार? मग कोई मीको भी उठाई ली गयो तो जमीन तो सगली तू ली लेगो। बात तो थारी सही, भी उस सवाल में इतनी तो रिस्क लेनी पड़ेगी अपना, देख। तो घर जी खाई जाएगी, न्यां भूतड़ा खाई जाएगा। मैं जाऊँ, तू जा। अरे भगवान रे। दादो भी नी, अंड-संड काम करवाए मुझसे। अरे 12 बजवा या केबल, केबल ये चोड़ला ना कदे आजा जाणो थो। तो डर लागी रियो। कई मालूम ली गया कि नहीं ली गया? म्हार से नहीं जवाय। हूँ तो नहीं जाऊँ। अरे छोटिया, ओ छोटिया, अरे छोटिया रे। ओ भाई। का रे भाई, तू कौन? अन तू कौन? हूँ बड़ो। हूँ छोटू। तम आया कहाँ सा? दादा, यहाँ की जग भूत है। इकाले हमार बचाई लो। हाँ। बचाई लो। क्या भूत? हम तो तुम्हें भाग डराई रया यार। अरे। ओ बोलियो। दादा देख, हूँ तो बहुत ज्यादा डरी गयो है। सुन ले, म्हारी बात सुन ले। भूतड़ा ना है दादा, कई भी सुन ही नहीं म्हारी बात सुन ले तू। बहुत बड़ा बड़ा अरे सुन ले तो ले। बोल दादा। अब नहीं होगी म्हार से पाणत। तका करनी तू कर। हूँ घर जाई रियो। जी को कि दांगा जो केवाएगो, हूँ तो घर जाई रियो। हूँ तो जाई रियो। अरे पर वो मोटर को कई? मोटर गई, पाणी गयो, भूत आई गयो। अपने चल। दादा, दादा रे मसाई री। कई? चल ठीक है यार, जरी तो पाणी खोल लेना तो वहाँ जाती तो। तो दादा, चल नी म्हां साथ। हूँ तो कहीं नी जाऊँ, हुई माँ तू करोगे, हूँ देखूंगा कई। चल नी दादा यार, तू मका डर लागे, एक लागे। हूँ नी जाऊँ यार, थकी तो हूँ नी जाऊँ। ठीक है, मत चल, हूँ जाऊँ। तो हूँ एकलो रूंगा कई न्यां, हूँ भी चलूँ, चल। चल, चल, आई। फिर भी चल। अब आज आई कई देखा, कर ले। हाँ, हाँ, मजा आ गया। क्यों दादा? भैया। ओ छोटिया। ये झाड़क्या में, ये झाड़क्या में। वो झाड़क्या में कई। अरे बाबा भू। दादा, पग में लागी गी, नहीं उठाए। अरे उठा। नहीं उठाए दादा। दादा। ये ऐसे पाणत करेगा, इनी माय का छोरा ना। डरपोक है, पांड्या डरपोक।